Las tupela mun yumi stap long wanpela topik. Husat ken tingim? Tithes and offering. Tithes na offering, giving. So yumi go stret long buk bilong Ezekiel long dispela moning. Orait, yu openim long buk bilong Ezekiel 18. Las tupela wik yumi harim long givim na tithes, offering, misins. So nau bai mi pinisim wantaim wanpela tok. Mi lukim em gutpela long pinisim dispela tupela mantli topik bilong yumi. So bai mi ritim wanpela tok we profet na pris Elaija em mekim. Elaija em wanpela pris na wanpela profet tu. Papa God bin makim em, na em bin stap insait long taim ol Israelites ol bin stap eksail long Babilon. Na em toktok long em, tripela samting mi painimaut em toktok long em. Namba wan samting em tokim ol, ol mas kam bek na luksave long Papa God. Ol wok long putim lek i go ausait tumas. Na wanpela samting, impoten samting em mi laik toktok long yumi, em tok olsem, asua bilong yu yet bai yu akauntabel long problem bilong yu yet. Na insait long em mi lukim long ves 18 na ves 2 yu lukim. Ol Israel ol save gat wanpela piksa. Na ol save kirap na tok olsem, yu laik dispela samting ya em i stap sampela hap long dispela hap na mi ken lukim, bat haus haus nabaut em planti i stap. Ol save tok wanem, saua greps o? Sa gat sampela nilnil bilong em. Kastapol, a? Kastapol, yes. Oke, mi mensenim kastapol, so mi just mekim wanpela fani tasol na yupela lap pastaim. Mipela stap long haus na liklik boi bilong mi Gabriel, em sa kirap na tok kastapol na tok pastapol. Oke, dispela kain samting ya em, ol Israel ol save mekim wanpela tok. Ol sa tok piksa na tok olsem, sapos mi kaikai dispela, saua long tit ya, em bai i stap o kamap long pikinini bilong mi. Em olsem wanpela tok we ol sa mekim na em wok long strong kam. So ya, nau em Elaija em laik kliarim sampela tingting long ol. So yu lukim long ves 2 bilong em, em bai tok long dispela. So em tok olsem, wanem samting yu yet yu mekim, yu yet bai yu karim hevi bilong dispela. So bai mi ritim long ves 21, 22, 23 na 24. Orait, Ezekiel 18, na ves 21. Em tok olsem, tasol sapos wanpela man nogut i lusim sin bilong em, na em i bihainim ol lo bilong mi na mekim stretpela pasin tasol, orait bai em i no inap i dai. Nogat, em bai i stap gut. Orait, topik bilong yumi long dispela mun, na nau bai yumi pinisim laspela Sande, em giving. Giving. Holim dispela yet, em mi laitim harim na yumi kam bek. Oke, Baibel lo hia em tok olsem, sapos wanpela man nogut, wanpela sin man, em mekim disisen olsem, mi mas lusim olgeta nogut bilong yumi. Orait, Baibel lo hia em tok olsem, tasol sapos wanpela man nogut, em lusim olgeta nogut bilong em, na mekim disisen long bihainim stretpela pasin. Ya, Baibel em tok olsem, Papa God tok bai mi lusim olgeta sin bilong em. Na em tu bai abrusim dai. Nais, a? Mi go long Baibel ves long nau, ating insait lo mi prea na mi tok long 1 Pita 4:8. Em tok, God's love covers the multitude of sins. So sapos wanpela man em mekim planti sin olsem mi, mi stil long haus, mi stil kam long rot, mi karim gan na sanap long rot pinis, han bilong mi, mi ekspiriens long presim triga bilong gan, even mi kilim man tu, bat mi pilim strong long dispela tok. Amen. Mi pilim olsem, nau mi orait pinis, bikos Baibel lo hia em tok olsem, sapos wanpela man nogut em kam bek long Papa God, Papa God tok, em bai lus tingting long olgeta nogut bilong em. Yes. Na tu, mi kwalifai long abrusim dai tu. So 1 Pita 4:8, laikim bilong Papa God em bikpela. Yumi go daun long ves 22. Em tok olsem, mi no ken tingim moa ol sin em i bin mekim bipo. Nau em i mekim stretpela pasin, olsem na em bai i stap gut. Praise God, stretpela pasin bilong yumi, em bai helpim mitupela long stap gut. Pasin nogut bilong mitupela, em bai helpim mitupela long go long kalabus. Ples em smel. Mi bin slip wanpela mun ya, wan solid mun na wan de stret insait long taun sel long Lae, a Papa God. Wanpela mun ya yu tingim. Mi putim het bilong mi long toilet, dispela toilet hul ya. Nogat air sa go insait, ol kisim traim long dispela wanpela mi mekim bris, liklik bris long haus bilong mi. Ol masin na mipela sa go hat tru long lo ausait. Mipela taitim sampela laplap na bilong sindaun na kisim win na kam daun. Bat hia Baibel em tok olsem, bai mi lusim olgeta nogut bilong em. Amen. Papa God em gutpela ya. Ai mipela sa autim strongpela tok, larim mi i go isi isi na yumi pilim strong bilong tok a. Nogut yupela ting olsem ol orait na kam na stap lo hia ya, nogat. Sampela laip mipela pilim na kam so mipela tok olsem, bai mipela bihainim Papa God yet. Amen. You know, just because sen ya, just because of sampela laip mipela kam na Papa God em reisim mipela, na mipela lukim olsem mipela go bek em mipela dai. Mi sa ting olsem tru tru mi lusim Papa God mi dai ya. Mi pilim dai tu pinis. Tru tru sa tok dai em kam long nek bilong mi na mi ting mi dai na kam taim mi bin lusim bikpela blut long han bilong mi. Mi pilim em mi dai na mi ting mi dai pinis. Na dispela dai em mi tok nogat, mi no inap go bek. So Baibel em tok klia long yu na em tok klia long mi olsem, taim mitupela kam bek long Papa God, Papa God em bai lusim olgeta bilong mitupela, olgeta nogut bilong mitupela. Halo, yumi stap a? Oke, yumi kontinu long ves 23. Em tok olsem, mi God Bikpela, mi laik askim yupela. Yupela i ting mi save amamas taim wanpela man nogut i dai? A? Papa God save amamas long wanpela sin man em dai? No. Nogat. Afta long kwesten, em tok olsem, nogat tru. Mi save amamas long taim man i lusim sin bilong em, na i stap gut. Amen. Praise God. Luke 15:7. Amen. Heaven rejoice. Heaven rejoice when a sinner repent. Heaven i no save amamas taim wanpela sin man em dai. Heaven save amamas taim wanpela sin man em tanim bel. Orait, yumi go long laspela ves 24. Na yumi kam bek long monthly topic bilong yumi, giving. Ves 24 em tok olsem, tasol sapos wanpela stretpela man i lusim stretpela pasin, na i mekim olkain pasin nogut mi no save laikim, olsem ol man nogut i save mekim, ating bai em i stap gut, a? Oke, em tok bilong yumi ol pikinini long haus nau. Em tok bilong yumi olgeta, mi sanap long en na yumi olgeta go daun. Em tok olsem, sapos wanpela stretpela man em lusim stretpela pasin na em mekim sin, yupela ting Papa God save amamas o nogat? Em tok, nogat. Nogat tru, em tok olsem, bai mi no inap tingim moa wanpela. Harim gut. Em tok, bai mi no inap tingim moa wanpela gutpela pasin em i bin mekim. Sem mi tingim dispela tok ya, em bikpela tok na em challenge long mi. Em i givim baksait long mi na mekim sin. Olsem na em i mas dai. Hai. 10 years mi lotu, 20 years mi lotu, mi autim powerful tok long hia. Mi lidim praise worship powerful. Mi karim ol tim raun raun long evangelism program. Mi faithful long discipleship group bilong mi. Mi raun raun long outreach. Na wai Papa God em mekim dispela tok? Planti gutpela pasin mi bai mekim kam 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 na wanpela sin tasol em Papa God, hau bai yu lus tingting ya? Em orait a? Mi skelim dispela tok go na mi tok tru tru em. Planti man yumi save rely long faith bilong asde. Bilip long asde. Giving bilong yumi long asde. Oke, paitim man, paitim man. Paitim man, oke, apim yupela liklik a. Oke, yumi toktok long giving kam, holim dispela tok yet. Papa God em tok olsem, bai mi lus tingting long olgeta gutpela pasin bilong yu. Las tupela mun yumi toktok long giving, giving tithes na offering. Givim yu yet long Papa God. Givim mani bilong yu, givim kaikai bilong yu, serim lav bilong yu, serim respect bilong yu, serim kindness bilong yu. Olgeta samting wankain yu givim narapela man em bai kam bek long yu. Em tru. Bat hia wanpela strongpela tok em stap. Em tok olsem, nogut dispela olgeta givim bilong mitupela, mitupela givim, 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 givim na bel bilong mitupela stap longwe long Papa God. Nogut mitupela harim tok bilong givim na em orait mitupela givim. Tasol mitupela stil mekim sin yet. Na Baibel em tok olsem, Papa God tok bai mi lus tingting long dispela olgeta ya. Na mi tok yu kam givim. Yu laikim narapela man, narapela man bai laikim yu. Yu respektim narapela, narapela bai respektim yu. Yu karim kaukau kam, kaukau bai pulap long gaden. Yu karim kopi kam, kopi bai karim planti long gaden. Tasol hia Baibel tok, wanpela singel sin, olgeta gutpela bilong yumi em em waste nating ya. Yes. So dispela nau mi lukim em rimainim mitupela olsem, everyday Papa God em interest. Em i no interest long asde bilip bilong mitupela. Em i no interest long asde praise worship bilong mitupela. Em i no interest long asde autim tok bilong mitupela. 10 years mitupela lotu, hamas problem mitupela kam, Papa God em i no interest. Papa God em interest nau, nau, dispela present moment. Because dai bai kamap na Jisas bai kam long nau. Em olsem na no ken tok, aste mi givim wanpela bek kofi ya. Aste mi givim wanpela 1000 kina ya. Em orait, nau mi ken go na mekim sin. Mi lukim Papa God em i no interest long aste. No ken tingim aste pasin mitupela mekim em bai helpim mitupela. Galesia 6 na ves 7. Em tok, amen, reap what you sow. Yes. Wanem samting mitupela planim, bai mitupela kamautim. Ofring mitupela kam putim, mitupela planim. Mitupela givim tithes, mitupela planim. But yumi save planim gaden na lusim na raun raun stap, a? Nogat. So hau bai yumi lukautim gaden ya? Em sampela ol tok hau bai mitupela lukautim gaden. Nogut tok olsem, na mi planim ya, mi planim long pasta, mi planim. Bai mi kamautim. Mitupela planim na sapos mitupela wokabaut wantaim sin, mitupela no inap kamautim. Baibel em tok, Papa God em bai lus tingting. Tithes mitupela givim, offering mitupela givim, laikim mitupela serim, planti samting mitupela mekim, na sapos mitupela still compromise na wokabaut wantaim sin, Baibel em tok klia olsem, olgeta gutpela pasin bilong mitupela Papa God bai mi lus tingting. So hau bai mitupela lukautim? Aposel Pol em raitim dispela pas i go long Galesia, na em tok wanem samting yu planim bai yu kamautim. Mitupela no inap go planim wanpela sid kon na larim na raun raun go na mitupela kam kamautim. Hau bai mitupela kamautim? Mi painim insait long ya long 21 na ves 24. Ves 21 bilong em, mitupela planim. Ves 24 bilong em, mitupela bai planim. Gutpela pasin bilong mitupela em olsem mitupela bai widim dispela gaden. Gutpela pasin bilong mitupela em olsem mitupela bai lukautim dispela sid. Na Papa God em i no inap lus tingting. Oke, wanem samting yumi planim? Harim, yumi no inap go planim wanpela sid na bai yumi lusim na raun raun. Hau bai yumi klinim? Taim yumi planim long tithes na offering, yumi kam givim na yumi tok olsem, Papa God bai blesim mitupela. Hau bai mitupela lukim blessing bilong Papa God? Mitupela mas lukautim olsem mitupela widim gaden bilong mitupela. Mitupela mas pray. Mitupela mas ritim Baibel. Mitupela mas faithful long stap klostu wantaim Papa God. I no mitupela kam givim na mitupela go na mekim sin. Mitupela kam givim na go mekim sin, em olsem mitupela alauim planti ol gras long kam insait na karamapim dispela sid bilong mitupela, dispela sid bilong tithes offering mitupela kam givim. Na hau bai mitla complain na mitla bai tok, "O, Papa God, mitla no kamautim." Nogat. Mi laik pinisim lo dispela tupela monthly subject bilong yumi olsem, yumi givim na yumi mas lukautim. Ating yumi ken putim wanpela pani ya tok olsem, hau yumi statim em, Papa God i no interes, bat hau yumi pinisim. Sampela lain ol sa tanim bel em paia paia wan stret. Nau mi sa wanbel, yumi sa kam tanim bel em orait. Fes taim mipela kam na. Ating mi mas sindaun long dispela sait o hia sait na meri bilong mi sindaun long wanpela hap. Na misinari bilong mi i ram sa, praise God. Thank you, Papa God bin yusim em. Papa God bin yusim em pawaful na dispela taim tru tru em bin lusim olgeta join bilong mi na mi wokabaut kam antap. Na taim mipela kam antap, mi tingim, ating mipela mas mekim wanpela moa taim gen. Jeni em kirap na tokim mi, em givim maikrofon na em tok, "Yu yet yu prea long sin bilong yu." Ai, plis. Ai bilong olgeta man ya, hau bai mi kolim olgeta sin bilong mi na prea antap long hia? Em orait. Mi prea. Na mi no sa olsem, meri bilong mi mitla no pasim tok. Wanpela connection, so mi kam ya, em tu em kirap long hap na kam. Na dispela sermon em mi stil raitim long notebook bilong mi. Na em stap yet, wanem taim mi tanim bel na em stori bilong pato na kakaruk ya, em orait, mi save sampela yupela save pinis. Yupela sampela hap tu yu nid long flai o pret long em, mi pilim olsem mi lusim sampela lain na mi wok long flai yet. Ya dispela prea, mi kam antap na em tokim mi, "Oke, yu yet yu prea long sin bilong yu," na em orait, mi holim maikrofon, mi prea. Bihain em givim meri bilong mi na tok, "Yu tu yu prea long sin bilong yu." Nau yupela sa kam rileks gut tru na wanpela taim, bai mi ripitim wanpela taim long ya. Amen. Let's go. Orait, em, mi laik kam bek. Planti taim mipela stat tanim bel mipela go pawaful. Paia em lait na mipela autim tok go strong na. Mipela i kam, i kam, i kam na mipela pilim olsem nau kam long wanpela mak, mipela laik mipela les long ritim Baibel. Mipela pilim olsem mipela kam dispela wanpela mak so maski long pasin bilong prea. Em, ato kem ya, ato kam na, mi kam pinis ya. Nau larim ol nupela lain, bat taim mi lukim dispela tok mi pilim strong. Papa God em i no interes long aste. Em interes long nau yet, nau yet. Bikos nogut nau yet mi mekim sin na mi painim eksiden na mi dai. Nogut nau yet em Jisas bai kam na sem taim mi mekim sin na mi go long hel. So Kristen, mi laik larim dispela tok. Em tok bilong yumi long ves 24, em tok bilong yumi stret. No ken rely long bilip long aste. No ken rely long tithes offering yumi givim long aste. Nau yu stap laip, lotu pinis, nau bai yu go long haus, dispela em important. Daily choice bilong yumi. Nau present moment yumi wokabaut, dispela choice bilong mitupela em important than aste mitupela tanim bel. Yeah. Mi wokabaut long dispela de na go apinun. Bai mi wokabaut gut o bai mi go mekim sin na wanpela singel sin na Baibel em tok olsem, Papa God, bai mi lusim olgeta gutpela pasin yu mekim, bai mi jas lus tingting. Dispela mas klik long tingting bilong yumi yet. Mi rit kam na mi pilim strong long dispela na mi amamas long serim wantaim yumi long wanem ol tupela mun, monthly topic bilong yumi. Em, no ken ting olsem, olgeta gutpela pasin bilong mitupela na wanem mitupela givim, Papa God em bai tingim, taim mitupela mekim wanpela sin. Em i no spesifai bikpela sin o liklik sin. Em tok sin. So dispela nau em givim mitupela wanpela strong o confidence olsem, everyday long laip bilong mitupela, mitupela mas trai best long no ken mekim sin. Yes, bai yumi go long dispela ol eria, bat yumi mas trai best. Kristen laip mi lukim, tru Baibel tok em wanpela reis, bat mi lukim olsem Kristen laip em i no wanpela resis o wanpela kompetisen we mitupela kam stap nau na mitupela resis go na em bai go pinis long klostu. Em wanpela longpela jeni tru ya. Em longpela tru. Wai mi bringim dispela, bikos mi lukim olsem, mi lukim ol lain sa ran long resis ya. Em hau mi understandim. Tru Baibel tok em wanpela resis. Bat em olsem resis yumi ran, na yumi kam bek, na yu ran, na yu lus, na yu kam bek gen. Bat mi lukim em, long bihainim Jisas em, em i go yet. Solomon em mekim wanpela tok long buk bilong Eklesiastes chapter 4. Em tok, "Generation comes and generation goes, but the earth remains the same." Sampela taim mi sa tingim, mi sa tok ya, mi sa tingting long em sa bruk long planti hap. Hau man i kam, man i go na dispela graun i stap yet, man i kam, man i go na wanem taim bai Jisas kam? Dispela kain ol planti tingting em sa kam long laip bilong mi. Em soim olsem, dai em wetim mitupela stap. Jisas i no kam yet, dai em stap klostu. So wanem mitupela planim, long lukim gutpela bilong em, long lukim kaikai bilong em, mitupela mas klinim. Mitupela les long Papa God, gaden bilong mitupela bai bus. Insait long dispela rot bai mitupela wokabaut i gat planti hevi stap. Problem em sa kam long traim bilip bilong mitupela. Bat mitupela mas sanap strong. Mi mekim wanpela tok long D-grup. Mipela sindaun na taim long temptation na mi mekim wanpela tok. Na mi bilip em tok bilong yumi ol Kristen. Mi tok olsem, taim yumi go long klasrum, ol tisa no sa givim tes nating. Ol sa givim mi wanem samting pastaim? Skul tok. Sampela skul toktok a. So taim mipela go long pat bilong temptation na mi serim dispela tok wantaim ol D-grup. Mi tok se i mas gat sampela lesen, na afta long em, wanem samting bai kam? Tes bai kam. So lesen em, nau mitla sindaun em sampela lesen ya. Mitla holim Baibel em, wanem samting? Em olsem ol exercise mitla wok long mekim. Promis em givim privilege. Every day yumi sa ritim Baibel. Tru tru, em bipo mi tu mi no sa ritim Baibel. Nau every day mi ritim Baibel. Na em olsem ol lesen mi wok long go tru stap. Nau yu sindaun yu harim, sampela yu no sa rit. Yumi wok long go long lesen ya. Papa God em olsem tisa ya, em wok long tisim yumi na tes bilong em em bai kam. Papa God em i no sa temptim yumi, mi tokim ol disaipelship grup bilong mi, mi tok, Papa God em i no sa temptim wanpela man long mekim sin mi lukim. Em sa bringim tes tasol. Na yumi no ken tok, Papa God em karim mi go long dispela temptation stret na yu save wanpela rong tok isi ya, mi tokim ol. Yupela no tok temptation. Yes. Tok Papa God em testim mi. Yeah. After wanpela lesson, nau yu harim tok, em wanpela lesson so wanpela test bai kam, i no temptation. No ken tok temptation. Temptation em, yumi tok wanem? Devil tok wanem? Krunguting wanem? Em tok wanem? Dispela belik mangi o? Sotim ops. Sotim ops ya man tu bringim temptation. Papa God em sa bringim test. Yes. So mi bilip tok bilong God long dispela moning ya. Test long wainim ap wanem samting yumi harim. So point mi laik pinis em stap long ves 24. Ezekiel 18:24. Taits mitupela kam givim, ofring mitupela kam givim, misins mitupela kam givim, gutpela pasin mitupela mekim long haus, mitupela serim kaikai na olgeta bilong mitupela. Papa God em bai lus tingting long olgeta taim mitupela tokim narapela mekim sin. Oke, em mi laik pinisim dispela tupela mun monthly subject bilong yumi olsem, sin bilong mitupela tasol long mekim Papa God lus tingting long olgeta gutpela pasin bilong mitupela. So taim mitupela kam planim yet long ya, mitupela tu mas kontiniu long mekim gutpela pasin. Gutpela pasin bilong mitupela tasol bai protectim dispela sid mitupela planim long gaden, na mitupela laik long havestim long em bikpela banana na kaukau. Gutpela pasin bilong mitupela tasol bilong mekim na Papa God bai blesim. Giving bilong mitupela em important, but relationship bilong mitupela wantaim Papa God em very important. Aposel Pol em mekim wanpela tok long Philippians 4 na 17. Em tok, "It is not that I came to receive gift, but to see profit added to your account." So gutpela pasin bilong mitupela em bai addim profit long account bilong mitupela. One more soul for Jesus na make disciple. Em profit ya. Nau yu stap yu account, mi account, yumi olgeta hamaspela account bilong Papa God yumi lain ap? Hamaspela man bai yu mekim profit? Hamas pela man bai kam deposit long account bilong yu na hetim bikpela account? So wok long painim wan moa sol bilong Jisas, em mas kontinu yet. Praise God. Tok bilong God kam inap olsem, budget bilong heven em gutpela yet, a? Lemuel em mekim wanpela tok na mi pilim strong. Em tok olsem, yu no gat kaikai. Famili bilong yu letim yu daun. Papa God nogat. Taim em tok olsem, na tingting bilong em klik long wanpela tok. Fonde tasol mi go antap long Goroka na mi stap wantaim ol sampela ol bikpela man. Ol gat kar, ol gat mani. Mipela sanap na wanpela man ya em toktok na em tok, "Plis, mipela ya mipela no kisim pe tu. Na yupela tu, yupela no kisim pe, plis, em orait. Hamas mun ya mipela stap." Na em tok, "Orait, mani bilong pipel ya gavana givim ya. Sampela ya ol kaikai man ya, em mekim so ol kaikai man ya ol wok long karim ol liklik ol paip nabaut na ol sotim sotim na ol kaikai na mani no go daun long pipel. Na mi," em tok olsem, "mi laik mekim dispela pasin em hat. Mi amamas olsem Papa God em lukautim mi long wan wan de." Dispela man em tok olsem na mi sikanim em. Tru tru ol bikpela man stap, mipela stap yet long ofis bilong gavana na mi sikanim dispela man stret. Na mi tok, "Tru tru, em sapos dispela kain tingting olgeta man gat, Papua Niugini bai change." Na em lukim, em save mi pasto na em tok, "Tenkyu pasto." Mi tok, "Dispela tingting yu gat ya, sapos olgeta man gat long dispela kantri, kantri bilong yumi bai senis." Na em tok, "Mi stap olsem mi no kisim pe, bat Papa God em lukautim mi na mi gat kar na mi gat mani, em inap." Em soim olsem budget bilong heven em stil em i no sot. Yumi laik traim sampela kain we long stil, yumi laik traim sampela kain ol we long kisim samting long rong rot, bai yumi invaitim problem. Na wanem yumi kontinu long planim tu, Papa God em bai lus tingting. So mi bles long wanem tok em Lemuel em mekim. Heven i no sot, budget bilong em em stil i go na em bai risim mitupela yet. Amen. Praise God. Wantaim dispela mi askim yumi long sanap. Taim bilong yumi em 12 o'clock. Bai yumi singim wanpela worship olsem prea bilong yumi, yu ken sanap, yu stretch. Na yumi prea, mipela tasol prea na yumi pinis nogat. Yumi prea wantaim. Yumi tok tenkyu long Papa God long dispela de sevis. Yumi tok tenkyu long Papa God long dispela mun yumi kam. Papa God em spik long yumi long planti ol wokman. Em givim ol pawaful tok, serim long yumi abaut long givim wanpela very important samting. Yumi no ken trai long mekim sin, na Papa God bai lusim olgeta dispela gutpela bilong yumi, yumi mekim long em. Wanpela tupela yumi stap. Yumi stil yumi wokabaut yet wantaim sin, Baibel em tok pinis. Wanpela taim yu tok yes long Jisas, dispela olgeta nogut bilong yu, Papa God em redi long lusim. Yumi lukim maus long dai em wok, dai kamap long olgeta. Insait long komuniti, famili bilong yumi, brata, sista. Only rot bai mitupela avoidim dai em stap insait long presens bilong God. Yes. Wanem liklik mitupela gat long kaikai em inap. Wanem meri na man Papa God em blesim mitupela em inap. Bikpela samting, yumi enjoyim laip bilong yumi na putim laip bilong yumi insait long wanpela application we yumi kolim Keep Safe. Na lokim wantaim JESUS. Na mi bilip laip bilong yumi em bai safe. Bai yumi singim, yumi olgeta ken pasim ai na yumi prea, yumi pinis nau, taim bilong yumi em 5 minits lusim 12 o'clock. Yumi gat inap taim long go bek long haus. Yumi ken prea wantaim. Na wanpela yu nid long givim laip long Papa God, yu no nid long sem. Na mi no nid long sem tu long askim yu long givim laip long Papa God. Sapos wanpela man baim bia na givim yu, yu mas sem long kisim. Na mi bai sem long baim wanpela bia na givim yu. Mi bai sem long tokim yu long mekim sin. Bat mi no ken sem long tokim yu long givim laip bilong yu long Jisas. Yes. Yumi ken prea wantaim long dispela moning. Haleluya. You say, sing, life belong me. Yahweh, you can be happy. No wakabaut, no spirit na pasi. Lai worship Lord, na mi kirap insait. Em i kirap insait long mi. One more time. Isi, isi, yu stem isi laip bilong mi. Yahweh, yu kam helpim mi. Nogat hap long Spirit na pasin tru. Larim worship bilong mi, em i kirap insait long mi. Ol mi olsem graun so spel i stap. Long Spirit na pasin i tru, larim mi ken kamap long laip bilong mi. Yes, Lord. Haleluya. Papa God, tenkyu long dispela de. Tenkyu long olgeta samting, Papa God, tenkyu long tok mipela i harim. Tenkyu long bringim olgeta manmeri, Papa God, mipela tok tenkyu. Olgeta samting mipela mekim, em long glori na biknem bilong yu. Papa God, mi pray na komitim mipela olgeta i kam bek long han bilong yu. As mipela pinis na mipela go long haus, Papa God, mi askim care na protection upon long laip. All through long Mande i go inap long Sande bai mipela mit gen. Papa God, mipela pray na tok nogat long kain kain ol evil plan antap long laip bilong olgeta congregation, youth na Sunday school. Holy Spirit, mi askim yu long wokabaut wantaim mipela. Stap wantaim mipela, advaisim mipela, wanem samting bai mipela mekim, wanem ol decision bai mipela mekim. Papa God, mi pray na mi askim Holy Spirit long stap wantaim mipela. Mipela bilip Holy Spirit yu stap pinis. Yu gutpela man, planti taim yu save toktok long mipela. Long wanpela siren, wanpela gutpela vois, we planti taim mipela save ignorim na mipela painim hevi, mipela painim problem. Larim dispela vois em i ken ripit long yau bilong mipela olgeta as mipela wokabaut. Mipela pray na komitim mipela olgeta, wanem tok mipela i harim, mipela bilip, Papa God, tok em yu yet, na tok em laip bilong mipela, tok em gaden bilong mipela, tok em meri bilong mipela, man bilong mipela, tok tasol em bilip bilong mipela tu, olgeta samting mipela lukim, em tok bilong yu tasol. Na larim dispela tok em ken rimaindim mipela, olsem olgeta gutpela pasin bilong mipela, olgeta tithes na offering, olgeta givings mipela i givim, mipela i harim, wanpela taim mipela decide long tasim sin, bai mipela rausim dispela olgeta gutpela bilong mipela, na Papa God, yu no inap tingim. Papa God, mipela no laikim dispela samting mas kamap long laip bilong mipela. Wanem mipela hatwok na mipela mekim, mipela sacrifice, mipela faithful long olgeta wok insait long ministri. Papa God, helpim mipela long wokabaut stret na abrusim sin, na bai yu stil tingim gutpela pasin bilong mipela. Papa God, mi tok tenkyu, givim glori na biknem na ona i go bek long yu. Tenkyu Jisas, long bodi na blut bilong yu em i win oltaim. Mipela tok tenkyu na mekim dispela prea long nem bilong God Papa, Pikinini na Holi Spirit, na mipela olgeta i ken wanbel na tok, Amen.